تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 241. در این برنامه فرهنگ شریف، محمد موسوی، منصور نریمان و جهانگیر ملک شرکت دارند که قطعاتی را در دستگاه ماهور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 241 تکنوازان.